का रे छगन, कुड़ा तो भराया कोनी एस यार। कुड़ा में तो पेतराम पाणी यार, कई वी रो यार यो, हैं? जमाना कसा करेगा ई? ए पोर अणा दना तो कुड़ा नरे सड़िया था यार। ने एस तो मो जमाना को तोल नी पड़ रियो यार। एस तो पोर ती भी गयो गुजरो जमानो लागी रो मो तो। ए, एस तो पीवा अतरो ही पाणी कोनी कुड़ा में। काओ जीसा, थी यां बेटा बेटा कई करिया? ने कुड़ा में पग क्यों लटके रखे थाने? काओ काकसा, चक्कर खा जा, कुड़ा में पड़ी जाओ तो? ये तो मी है अबार ने ध्यान रख लियो माने। ने मी नी वां ने पड़ी जाओ तो कुण ध्यान रखे? हाका भले करे करो अंदर थी। ए, मु हापड़ा आयो तो रे, मने होस कुड़ा भरी गया, हापड़ियो हूँ। न यां आईन मालूम पड़ी मो तो के पाणी तो का रे पीवा अतरो ही कोनी यां तो ने। तो कई करूँ मु? पग लटके ने विचार करियो तो के कई करूँ, के हापड़ा जाऊँ, कई कुड़े जाऊँ। काओ काकसा, खार में तो पाणी आयो कोनी, काओ आधा गामा में तो वावणिया वी कोनी ने, हैं? ने आपणे तो खुद सोयाबीन उकई री, थी कै रा के कुड़ा में पाणी आयो है। काकसा, 80 साल की उमर है थाकी, थाको दिमाग नी लागी रो कई, हैं? कई थी वेंडा वई गया कई, यां कुड़े यां हापड़ा? भले घरे हापड़ो तो बाथरूम में। काओ जीसा, था घरे हापड़ो तो बाथरूम में, मने सब तो व्यवस्था कर रखी पाणी की, सबकी ने। काल थी पड़ी कर जाओ तो लोगा खेवा को वई जा के सब ये और तो नी होएगा। कहा भाई जे कुड़े ने हापड़े ने बेचारा पड़ी गया। देख जो, थाको बुढ़ापो खराब करो और मोर लोगा के सामने खेवारी कोनी रखवाती। राखोड़ो व्यवस्था करी के तने घरे वां? सार दन वी गया वां, नल नी आई रिया, टंकिया में पाणी कोनी, पाणी थोड़ोक भरियो वां, ने थोड़ोक वां हापड़ा बो, ने लाड़ी खे, "जीसा, रोज रोज कई हापड़ो, ने कपड़ा धोवो, जीसा, कपड़ा दो तीन दन में धोवो।" के कशी दबेलदारी में हापड़ो हमु। रोज हापड़ो हमु, तपी गयो तो रियो, पाछो मालूम पड़ी रियो तो, पाणी तो पड़ी नी रियो ने, चप्पत कदी छूटी री। पर मारा बा काकसा, थी पग लटके नी क्यों बेठा? हापड़ो तो हापड़ो भले, वां खेर भरी वां डंडा की मारे कुड़े, वां हापड़ लो। पर यां कुड़ा में पग लटके ने कई विचार करिया ऐसो? ए, मो होसी रो तो के बाल्टी तो पुगिया कोनी। जो मैं कूदी ने हापड़ा, मु जे दो तीन घंटा मार दूं, तो थोड़ा डील ठंडो हो जाएगा। जीसा, खापरा पणा में कूदोगा, थाका मोर और सोलई जाएगा। और मारा बा, थी और मो रगड़ाओ कर दो, मंदसौर अंदसौर रवड़े दो थी मोर, और मारा पाँच पाँच हजार रुपया लगई दो थी, ने ऊपर से पाणी पड़ी नी रियो, सोयाबीन पाकी नी री, थी चुपचाप घरे बैठ जाओ मारा जीसा यार, एक मार पे एक एहसान कर दो यार थी, खाली घरे बीने हापड़ लो चुपचाप यार। ए, कई एहसान करूँ मु थापे, थू मारो सोरो है तो बानिया बाल्टे किसी में हापड़ा या? वां घरे लाड़ी लड़े, यां थू लड़े ने, क्यां जाऊं मु वां? वां खार का भी जो खाड़ा खपड़ा भरिया वां हापड़ू कई? छगन दा, अरे यार, बा ने तो पुराणो घी खाई रख्यो, तू तो मत होस कर, नी पड़े ई तो, कई नी वेणा ई तो। तू तो टेंशन फ्री रे, काम कर थारो। आदत है ना ये तो यां बेवा की। ए, कई बात कोनी, आप ही है हाल तो घंटो खाण, ध्यान रख लाना को। का सोयाबीन में इल्ली की दवा सटई रो कि नी सटई रो तू? कतरी इल्ली लागी री। तो पाणी पड़ेगा तो लाकूंगा दवा, कई जरूरी कोनी। पोर ई पीरो वायरस आई गयो तो ने सब सोयाबीन खराब हुई गया ने। कई वां एक बोरी विगा का नी है पोर ई ने। कई कोनी कई, जतरा खर्चा करो उतरी कम फसला वे तो। दखवा दो इलके, मु तो नी लाकू इल्ली की दवा। ए, दवा मत लाको, लीमड़ो वाटी लो, ने लीमड़ो साटी दो सोयाबीन पे। छगन, थू जीसा की वात मान्या कर रे, थारा वना पया में सोयाबीन पकई देगा ई। ध्यान राखी लेणा को, अणा वाता ध्यान राख, खापरा कई वी गई। अनुभव बोले है भाई। अब तो कोई लिमड़ा फिमड़ा नी लाकी रहूं तो। ने, मैं तो कणी का, कणी रोज पाणी पड़ी कोनी, मैं तो कुड़ा में पाणी कोनी। क्यां तक कणी पाऊं, तो कायो वई गयो पाई पाई ने। तप्पा दी अतरी पड़ री है, मैं तो कणी का क्यारा में कई, दो दो कैरेट ही नी भरा, एक एक खो पीटे क्यारा में। ओ, जमानो कई वी रो यो, ये कांदा ती हाथ धोई बैठो हूं तो। मारा बाप जीसा, थी मैं कुड़ा में थूकी मत दीजो कठे, वाता वाता में। एक ही कुड़ो है पाणी पीवा को। मैं घरे पाणी भर भर यां ले जाना, 4 दिन नल नी रहा है। देख जो मारा बाप, ऊपर वालो पाणी नी लाकी रो, थी कठे ऊपर थूकी मत दीजो, मैं पाणी सब खराब कर दो। अरे हाँ, नी थूकू, मो को शो वेंडो हमजी लो कई? खापरो को थर भरू शू को मु। ना, ना, अरे खास हाल रियो मु खापरा पणा में, जण को मतलब मैं थूकी दूं मु? है, तू करतो वेगा शो। काकसा, कई सा पी नी है तो मैं कुड़ा पे ही जाओ, बस हाँ, वणी तुम थोड़ी देर बाद। ए, रेवा दे परबुड़ा, कई सा पावे तू मो। जतरी सा थाने पी कोनी, अतरी गिलासा में सोड़ी चुक्यो मु। ए, ई माय बुले रे सा पिया भले। अरे परबुदा यार, मैं जीसा को हमनो मत मांड जो यार। खापरा मना मने तोल नी पड़े, कणे कई खेणो यार, है नी? अरे दाना मनाक है यार। ए, कई हमनो नी करूँ, मु तो गलती मारी जे मु सेड़ी रो अणा वना काम थी। का थारे निंदा ही हो? कतरा दन को निंदो के थारे? ए, मन तो निंदो बंद कर दियो, पाणी नी पड़ रियो। दो दो सौ रुपया ली जा दानक्या, क्यां थी लाओ? ने पाणी पड़ा निंदा हुआ, नी पड़ियो तो थी रिया ने मी रिया, सोयाबीन पाके ही नी गा। मारा बा, निंदा हुई गांठ पड़े, नी पाणी पड़े तो। यो पाणी के करियो का रे? एक गांव में पड़ रियो ने, एक में नी पड़ रियो ने। कदी आपणे यां पड़ जाए तो थोड़ा आगे नी पड़े ने, हैं? मंदसौर में पड़े तो हितामू में नी पड़े ने, हितामू में पड़े तो शामगढ़ में नी पड़े ने, शामगढ़ में पड़े तो मंडी नी पड़े ने, हैं? वी कई रियो यो? ए, साली खराब निकली रही तो। कोरोना वैया ने, मांडा नी व्या ने, सोयाबीन पोर नी पाक्या ने, एस ई नी पाक्या ने, कई चीज का भाव कोनी ने। ऊपर ती तेल का ने पेट्रोल का देखो तो ऊपर पड़ रिया भाव तो। असी मारे तो बेशा पाणी पाणो यार, मु जाऊं यार, के बातें लग गयो यार मु। मारे बेशा थरा मर रही है यार। जीसा, चालो तां घरे आपणे दूं, मु लेऊंगा ताई पाणी भरने खेती भी। चालो तो उठो। हाँ, ही रो मु, साल तू, मु थोड़ो आऊँ, खेत देखी ने आऊँ, सोयाबीन क्यां क्यां हुए। आजा डई जाओ, नी कुड़ा के थारा के बगले बो। थी सब लाइक ने सब्सक्राइब कर दियो ने चैनल है। हैं, पाणी नी पड़ रियो है। ने मो हापड़ावा तक को पाणी नी मिल रियो है। कम से कम लाइक ने सब्सक्राइब तो करो, जो था के हाथ में। वाह, राम राम।